Salmo 18. I kansion na pangaffu ni David. Nepallo i pangaya ku nikaw, Afu, sikaw i paggafuan na kapaliag ku. I Yafu i minangiyegu niakan. Yaya i pader ku nga masikan. Yaya i mamaliag niakan. I Dios ku i minangiyegu niakan. Megafu sa ay awan tu mesimmu niakan. Kunna kalatag yaya nga enna nga igutan. Paliaran na anna enna nga tangngalan. Ta i Yafu ay magagal nga, ay paliaran na ta kontra. Marayarayaw i Yafu. I patay ay ginagalutan na, i palung ira nga manaral ay laggabad da. I patay ay enna nga ginagalutan, anna neparan i livun nga ekku katagatan. Ta vurung ku, inagalakku i Yafu. Nakiddaw nga ta uffun ta Dios ku. Ta templo na i ngaral ku ay naginna na, i paddagiraging ku ay tangngagan na. I davvun ay nayayyag anna namippig, tuange gapa ta nepotunan ira na vukivukig, megafu ta lussaw na Dios. Nallalawan i atu ta igung na ira. Mavutu nga afi anna gumangaganga nga baggang i nallawan ta simu na. Vinukatan na i langi anna minulug yaya. Nakangisi nga kunam i nabbatayan na. Nattakay yaya ta kerubin anna alistu nga nakkagag. Zimittal yaya nga nattakay ta paya ira na paddag. Zibbo i nipamungun na ta baggi na. Maribbo nga kunam nga napannu tu danum i nallevu sa. Nakarri i kilakila ta arubang na, nga naggafuan na baggang anna alalagu ira, nga nanafu ta maribbo nga kunam ira. Nagarugug nga naggafu ta langi i ngaral na Yafu. I ngaral na Katannangan ay minambag ta magallu. Nikanna na i pana na ira, i kontra na ira ay nawawara. Pinakakarela na ira ta pamakarri na ta kilakila. I kononaggan na bebay ay nepasingan, tuange ta nepotunan noye na davvun. Nikaw nga naporay ta kontram ira, Afu, anna nakulle gafu ta nepallo nga batu mu. Ta langi nga dian na, i Yafu ay enna ginawa. Ta aralam nga danum inalaw na. Pinaliag na ta kontra ira nga masikan, tuange turi ta malussaw ira niakan, ta ariakku ira nga awayya nga labanan. Ginavva da turi ta mavuruvurung nga, ngem i Yafu ay pinaliag na. Ta kegga ta peligro ay enna nga inuffunan. Pinaliag na ta napagustuan yaya niakan. Gafu ta kuakku i matunung, balattan na na Yafu. Bendisionan na ta awan tu kapaliwatakku. Pinarulo ku i bilin na Yafu, ariakku nga nallikuran i Dios ku. Pinarulo ku ngamin i dorob na, ariakku nga sinadda i bilin na ira. Ammu na nga awan tu kapaliwatakku. Ammu na tu i marakay ay arayuakku. Kuakku i matunung, yatun tu balattan na, bendisionan na, ta ammu na tu aringa nakaliwa. I totolay nga ariad da ka likuran, Afu, ay ariam mu likuran ira. Kuruga mapia ka ta totolay nga ari makkurang i pia da. Awan tu kagitta na karenum ta marenu i afutufutuad da, ngem ikalussom danuri i marakay ira. Paliaram mu danuri i minappakalinno nga totolay, ngem pappakalinnakam mu danuri i balagasay. Sikaw, o Afu, i mangiyawa niakan ta tulu. Sikaw i mamannawag ta maribbo nga diakku. Iddam ma tu sikan nga maggavva ta kontra ira, anna pakawayya nga mamatulu ta sikad da. Yaw nga Dios ay ari makkukurang i pia na kukuan na. Kuruga pammakatalakkan i uvovug na ira. Neyarig yaya ta tadday nga kalatag na ngamin nga umay sa nga makipaliag. I Yafu i Dios tam, awan ngana tu tanakuan. I kapaliagat tam ay yaya laman. Yaya i Dios nga mamasikan niakan. Kuan na tu awan tu mekassing ta dalan nga ekku nga lakaran. Kuan na tu kagitta na utta i pallakalakag ku ngana. Ta panangngal na niakan ta utul na vukig ira, megafu ta aringa mesiddukal vuluvuga. Penaman na i lima ta pakigerra, tapenu meyusa i kaladdan nga pana. Sinangngalan anna pinaliag ma, o Afu. Megafu ta pakapanguam ay awan niakan tu nesimmu, anna madumurumug nga megafu ta panguffum mu. Ariam mu nga nepamavulun tu magafu nga, anna aringa vuluvuga nga neduya. Zinaddag ku i kontra anna ginafu ku ira. Aringa nagimmang adde ta nikapatulu da. Ginavva ku ira ay ari ira nga nakataddag. Ta arubang ku ay napatulu ira nga napalakag. Iniddam ma tu sikan ta pakigerra, anna pinangaffum ma ta kontra ira. I kontra ira ay emmu nga pinatammang, ay jinaral ku danuri i malussaw niakan. Nakkukkulle ira nga nakikurag, ngem awan vuluvuga nira tu namaliag. Nagagal ira ta Yafu, ngem arian na ira sinabbag. Minammo ku ira tu kunna gavu nga mepaddag laman. Nibatabate ira tu kunna fuyo ta daladalan. Pinaliag ma ta minarebelde ira nga totolay. Ta nasion ira ay sakan i nipem nga mammaguray. Masserbi ngana niakan i ariakku bi ammu nga totolay. Makkumag niakan i dayu ira. Ngamin i kagiakku nira ay parulattad da. I sikan na nono da ay mapawan ngana. Mamipippig ira nga mallalawan ta attaguad da. Matolay i Yafu, marayarayaw i mangiyegu niakan. Ilamuyag nu i dayaw na Dios nga mamaliag niakan. Yaya i mangiyawa tu pangaffu ku ta kokontra. Ipay na i nasion ira ta pakawayya, anna paliaran na ta kokontra. O Afu, i pangaffu ta kokontra ay iyawa mu niakan. Ta maporay ira nga totolay ay emma nga paliaran. Ta kunnuri irayarayaw taka ta nasion ira, o Afu, anna ikansiokku i pangidayo ta ngagam mu. Iddan na Dios tu darakal nga pangaffu i patul na. Ipasingan na i mannanayun nga aya na adde noka kani David nga pinili na, tuange ta gakagaka na ira. Salmo 18.